अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ के बारे में अपडेट जानें। नमस्कार दोस्तों, मैं नारायण खारोल। अब म्हारे वीडियो में तमारा सबनो आज हार्दिक हार्दिक स्वागत करूं। और तम कैसा हो? और ठंड भी बहुत कड़ी कम पड़ी गई आजकल, है ने? अब आपणे तो यार मालवा निमाड़ ना आदमी यार, आपणा ने कई असो कई होज नहीं पड़े काई। आपणे इनाने काई होज नी पड़े ने, भगवान का एवा ने, ठुज कणा काई नी वई जाय। इनान घरे जाओ ने, तो इनान मासोजी पूछो, तो इनान मासोजी काई के, के घर थोड़ा काई, इना पामणा आया था, काई इनाने चा पीछी, चान पूछो काई? ये दाजी नी पूछो, के काई इनाने पूछी लेता चा नो। ये दाजी, मारा मुत भूली गयो मु तो यार, इना भैंहा ना पोठा नाखवा निकली गयो। तो कारा मारा मुत का, पोठा नाखवा निकल्यो तो पामणा है ना, इन्हें चा तो पाई देता मारा मुत का। अरे काई करू, दरिया जी का थम पाई देता कोनी, थम कां गया था? यो मारा मुत का यो सही बोलियो रे। अरे ठीक है, पामणा ना, इना घरे, मासू जी ना तो। ये जा, जा छोरी, ये छोरी तेल ला, जा, जा, बेगी बेगी। लोगा ने के, जीमा जो चाले नठू, मारा कामे जा नठू, मारा मुत का दे दे, बात। मारा कामे जा, छोरा। हाँ। अबे, इनान मासो जी, दो मनक, दो मनक बीड़ी। अब आखी रात में तीन चार बंडल यूं साफ कर दे। तीन चार बंडल यूं आखी रात में साफ कर दे, दो मनक साफ कर दे। हाँ? ने जतरो किराणा नो सामान वाला पैसा नी होय नी, इतना बिंडल माचिस ना पैसा हुई जाए। यो जमानो चाली गयो आजकल। ने ठुज कणा काई वई जागा। अब शहर की लड़की अगर गांव में उसकी शादी होती है, तो अगर वो शादी होके आती है तो अभी उज्जैन जिले में हो जाए किसी लड़के से, तो उसके हाव भाव देखकर उस लड़के की भी आवाज चेंज, है ना? तो वो बोलेगा कैसे, तुम्हारा मुंडा बताड़ो कई। ओहो, तुम तो बहुत रूपाली हो। ओहो, तुमने ऐसा कई लगाई क्या? तुमने कई फेरन लवली लगाई कई? अरे, औरत सोचती है, "यार, ये खापा है क्या? मेरे पिताजी ने किस खापा फांद दिया ना मने?" तो खापा फांद दिया तो देखना था नहीं तुम्हें यार। हाँ? देख के बात करनी थी तुम्हें। अरे, मेरे पिताजी ने मेरे खापा फांद दिया, पक्का खापा फांद दिया। हाँ। मारा पिताजी मारे साथ धोखो कर दीधो यार। अरे, अब ये तीन चार साल बाद तो इना लोगां नी आवाज चेंज हुई। अब सिटी में सब भूली जा। हाँ? अब इनान घरे आवे, सिटी में जाकर, "क्या थे रे? ए बार हम की चाल आ जाओ।" को कहो दीदी, के काई? को थारा आवाज कैसे चेंज हुई गयो? के, तारे दो तीन महीना देहड़ा साथ में रहूंगा, तारा आवाज चेंज होएगा? हैं? अरे खापा है नी, मेरा खापा आछा रे। तो वणा का जिंदगी में इंग्लिश, अंग्रेजी तो, हिंदी तो बोली ही कोनी। मैं क्या बड़ी भारी सिटी में गया रे? तो अगर छोरिया न गया ही खूबसूरत, तो फटा आवाज चेंज। तो के दोस्त अगर आगे जा, "ये ऊबो रे, मैं भी पाछे पाछे आई रहा।" तो आगे ऊबो री जे, मैं भी पीछे पीछे आई रहा हूँ। ने मैडम छोरी मेरा, वह विमल लेगा न्यू हलाड़ेगा। ए थाका मूत की, थोड़ा तो ज्ञान करो रे, न्यू हलाड़ा थी कई वे। ये नहीं तो छोरिया नहीं, विमल ले ले न्यू हलाड़ा करे, थाकी माँ के जगह थाकी। काको कई वेगा रे, कई वेगा, टापरा वेची जा थाका, हैं? थोड़ो बहुत तो ध्यान राखणो चाहिए था ने। अभी खेत तो हुक्का पड़्या, हाल तो कई ववाणु थोड़ी आना, हाल तो गौ में भूख्या है, भाई का है। ने काती महीनो पूरो निकलियो ने अगन वई गयो। ने कणा कदी वेगा कई कहूँ, ने ठंड माता कणा कई करी रही है, भगवान का है, ने ठुट कणा काई जाता, दबा ठंड कड़का। हाँ यार, ने ठुक कणा काई वई जाय मारा मुत का। अबे टिकटॉक पे अतरा वीडियो वायरल वई रहा है कि जण को जवाब भी कोनी, आपणे हाउ वीडियो बनावा तो वणा की कई वैल्यू कोनी यार। हैं? ने छोरी खाली थोड़ो ठुमको मारियो के वीडियो वायरल। या माँ के वीडियो में कीड़ा पड़िया। हैं? थोड़ा बहुत तो ध्यान राखे। काले गर्लफ्रेंड ने जलेबी को फोटो थोड़ो एडिट करी ने वण पे भेजो व्हाट्सएप पे। तो वेंडा की मुंह ते टट्टी आंदी, वो मोबाइल पानी फेंकी। अशी तो लोग है। थोड़ा बहुत ध्यान तो राख। काय भाई? ओ बड़ा आंदी का। ना ठोक कणा काई वई जागा, ना ठोक कणा काई वई जा। ना ठंडे दिन में ठंडा में ननवा जा माथा में काई वई जागा। हाँ। तम तमारो ध्यान रख्या करो थोड़ो। कि मौत कई गावे, क्या जनम जनम का साथ है तुम्हारा हमारा, तुम्हारा हमारा। कावा लापर की मौत। कोई पीयर के अबे फोन आई जाएगा तो फट बैग भर लेगा। हैं? ने जनम जनम का साथ है। क्या थे जनम जनम का साथ? लापर की मौत। पिया जी, मैं तो सांझ सवेरे आपसे मिला करूं। ए, थारी मारा मुत की बई जावे थोड़ी तो। अक्कल है कौन थोड़ी बहुत? सांझ पिया माले मिलिया करूं, क्या से मिलिया करूं? यो भाई जी खेती है तो मिलिया करे। काम नहीं करो कोई, बैग बटोकी ना, फटाफट। हाँ। दारू की, अतरी वितराई री। ये ज्यादा वितरावे नी, शहर की छोरिया, अने काम करो थी। शादी तो कर लो थी, अने कई करो को ब्याह को गोबर तो काढ़ो। ब्याह को गोबर तो काढ़ो, अने जजी अंगणा के अक्कल हमें आवे। अतरे अक्कल समझ में नहीं आवे गाना की। ये थोड़ी पढ़ी लिखी जा नी तो फिर एक्शन मारे। बापड़ो खापो छोरो मली जा नी तो वणा ने बिचारा ने वण के बुशर्ट के गुंडिया ही मली नी। मैम तो लाले, ना मेकअप, ना बाल संवारे। देखो जी, अब अणा का भी धंधा देखो तो सही। आदमी के बापड़ा की नींद ज नहीं उघड़ी। ओ भगवान, ना ठोस कणा काई वई जाए, थोड़े तो ध्यान में रखी जो बराबर, ना ठोस कणा काई वई जाएगा।